Ménggésunam réngam, ngolu appíngéi kinladung je Mising opínsé ngasodla dung émla, ba Mising opínsok méla dunam aman Sixth Schedule dokké ছয় জনগোষ্ঠী dok জনজাতিকৰণ, aru sé ngasod ayirso Mising Youth Festival dém kapila patidun, édémpiné doying kídídém, sigla ngoluk sísang porin ajon kídaré, সামাজিক মাধ্যম বিশেষকৈ Facebook lo সমালোচনা iladung ba bulukké mélod kídídém lukanladung. Édé ainé doyingé je Mising opínsok ngasod ayirso bulu সজাগ হৈ pini bulukké mélod kídídém lukannamdé aipé ainé doyingé. Émdaggom ngolu কিন্তু ইয়াতে এটা পৰ্যালোচনা ko ipénamko dung émna médo. Sé géné mopíso Mising opínsém turyar monam légangé. Sé kangkanné mopíso Mising taniyém turyar monam légangé. Sé mopíso Mising taniyé duyar tíla dudopé. Ngoluk Mising réngam aralokké mémisula agom luné migang Uttom Noro bí ayoné Mising réngam légang agomko ludung Mising réngama. Sé lutadso Mising ao migang Uttom Noro bí kapé Mising opíndém turyar mopéyén. Ngoluk Mising opíndé turyarpé kapé ipéyén odokké légang mémisudagna sé lutadso lutung. Mising ao migang Uttom Noro bí oko agomém ludun ngolu kapar ríkpolai lutadsém. Ménggésunam réngam, ngolu appíngéi kinladung je Mising opínsé ngasodla dung émla, ba Mising opínsok méla dunam aman Sixth Schedule dokké ছয় জনগোষ্ঠী dok জনজাতিকৰণ, aru sé ngasod ayirso Mising Youth Festival dém kapila patidun, édémpiné doying kídídém, sigla ngoluk sísang porin ajon kídaré, সামাজিক মাধ্যম বিশেষকৈ Facebook lo সমালোচনা iladung ba bulukké mélod kídídém lukanladung. Édé ainé doyingé je Mising opínsok ngasod ayirso bulu সজাগ হৈ pini bulukké mélod kídídém lukannamdé aipé ainé doyingé. Émdaggom ngolu কিন্তু ইয়াতে এটা পৰ্যালোচনা ko ipénamko dung émna médo. Doi dokkon émkumílo ngolu সামাজিক মাধ্যম ba Facebook lo ngolu agom kídídém lukér kérkamínsuladung, Mising opínsok ngasoddém motumnam légapé ngolu lukér kérkamínsuladung ba akoné akoném ngolu দায়সাৰা মন্তব্য দি pini ngolu agom kídídém lukamínsudung. Aru édé agom kídídém lukamínsudak লগে লগে ngolukké jati opínsok ওপৰত এটা ঋণাত্মক প্ৰভাৱ ko pori dung émna ngo médona. Kapéné émkumílo ngolu jodi édémpé aik arado jodi ngolu lukér kérkamínsula dumílo. Ngolu Misingpé lumílo aido. Kintu Misingpé lumapé ngolu Mipakpé, Mipak agom kokki ngolu adkamínsuladung. Aima aiman agom, aima aiman শব্দ ব্যৱহাৰ gíkula ngolu lukamínsuladung. Édé lukamínsula adkamínsula dunam agerdém ba kamílo ngolu médo je ngoluk opínsé silopé ngolu সভ্যতাৰ পোহৰ ba ngolu agom kídísém aidopé alam kadopé lukinéi madunéi. Dé doying kídídém ngolu ngo méduna mane. So dok légapé ngo médo je Takam Mising Porin Kébang kísapé dé sísang porin ajon kídarém gokpumsuge kula bulukkésin méloddémsin ngolu tauko ipé lage ba ngolu bulum tatbinamko ipé lage. Aru dokké ngolu, jitu ngolukké Mising opín kéba lokké jitu kébang ager tarung kídídémsin bulum lukanpé lage. Ba ngolukké jitu mimak monam ji lamté je okolo pínka mane doying kídídémsin bulum lukanbipé lage. Aru ménggésunam réngam, Majuli modum arasok duné ngokké Mising sísang ajon kídarém ngo lupadung je nolu nolukké okai kinpénam dumílo ba nolukké lualíkpénam dumílo opín kébang édémpiné agerko germílo sé opínsok ngasod arasok duné opínsé ngolu busalayé émna médumílo dé ménam noluk mélod kídídém ngoluk ara lualayé. Dok légapé sé video sok binam jitu number, dé number do nolu ngom contact layé, aru contact gekula noluk logollo ngolu sangko tínggekula, asiko tínggekula ngolu lukosunam ager tarungko iye. So dok légapé nolu je সামাজিক মাধ্যমত বিতৰ্ক dém itíla dumapé ba সমালোচনা dém itíla dumapé ngolu এটা গঠনমূলক ভাৱে ngolukké agom kídísém kékamínsunam légapé ngolu eta platform ko bipé émla médung, dok légapé nolum ngo sokki lupadung je sé video sok binam number do nolu ngolum contact lang, যিসকল মানে মিচিং, sísang porin ajon kídar, যিসকলে Majuliso duji, dépé dé ngo sokki lupadung je nolu sé contact number do ngom contact gekula, noluk mélod kídídém, nolukké lualíkpénamdém, jitu জাতীয় সংগঠন arado lualíkpénam kídídém lualíklayé, aru ngolukké lupanamdémsin nolukolo lupabiye. So, dé doying kídídém ngolu গঠনমূলকভাৱে আৰু সামাজিক মাধ্যম do jodi okai lukamínsupénam dumílo ngolu এটা মাৰ্জিত ভাষা ব্যৱহাৰ কৰি ba ngolu গঠনমূলকভাৱে ngolu আলোচনা আৰু পৰ্যালোচনা লগতে সমালোচনা kídídém momílo aido émna médak. Édémpé lumapé ngolu sékai anéké anédém lugéng gekula, abudém lugéng gekula, aimang aimané, yané শব্দ কৰি ব্যৱহাৰ gekula, lukamínsupé momílo ngoluk jatisé je lékola kamang, doying kídídém kinye, ami nana opíné kinye, aru nana opíné kinmílo dé, jitu ngoluk lukér kérkamsunamé bulu চল payé. Aru logote অসম চৰকাৰ désin dém kaladung, bulukké প্ৰতিনিধি kaladung. Aru édémpé kala dupé ngoluk ngolu jodi léngkansupé ngolu je lékomang émna, dolo ngolukké সংগ্ৰাম sésin দুৰ্বল pé gí. So dok légapé ngo lupadung je sísang porin ajoné odokké সচেতন মহলে nolukké lupénam dumílo, বিশেষকৈ মাজুলীত যিসকল আছে মিচিং ngoluk sísang porin ajoné nolu sé adka bikannam ngolukké adkannam contact number so ngolum contact lang aru noluk logot do ngolu tedye. Aye. Dok légapé ngo, এইটো যিটো এটা বহুত ডাঙৰ এটা বিষয় যে ngolu যে posupénam বিষয়ে, কাৰণ sé যেনেকুৱা ধৰণে ngolu সমালোচনা বা তৰ্ক বিতৰ্ক চলি আছে, তৰ্ক বিতৰ্কতে ngoluk জাতিটোত এটা বিৰূপ প্ৰভাৱ পৰিব। Dok légapé ngo méto je sé doying kídísé ngolu tedgekula luposumílo aye émna médung, aru tedgekula luposugekula সমস্যা dém সমাধান layé émna médung. আৰু যিহেতুকে ngoluk লক্ষ্য আৰু উদ্দেশ্য dé kiyo dé ngoluk akongko je ngoluk Mising jati sokké jitu সমস্যা, édé সমস্যা dém সমাধান namdé. হয়তো জাতীয় সংগঠন ésin édék agerdém gerla dung, buluk lamtédé হয়তো বেলেগ dung ba buluk lamtédé bulukké যিটো লক্ষ্য আৰু উদ্দেশ্য লৈ গৈছে, এটা লক্ষ্য উদ্দেশ্যত গৈছে। Aru nolukkésin mélodko dung je édémpémang, édémpé gímílo aye émna. So nolukké jitu mélod, édé mélod dém ngolu tatpé émna méladung, dok légapé nolu sé video sém nolu appíngé share to nolukké ngoluk sísang ajon kídaré padopé, jate ngolu সমস্যা kídídém ai kangkanpé tedla dunggekula সমস্যা dém সমাধান ladopé. Aye, Mising réngam írroi.